Künülo küba, chipha kümre küsü Melechi Vadeo Chozuba area. Chipha dümüza küsü Venüzo Dawhuo Chokri area. Venüzo Dawhuo chipha dümüza küsü Chokri area. Pu Chokri area lü champion theno sü thavo u Chakhesangmi chita künüba. Ini sa dole künü sü kuduni, Chozuba area, kejikeno, mu Hüravo Vadeo sechiku, ini shi dodi nanoyo. Waku tara pukreto mütsi kezo. Atikura ole chipha dümüza küsü Venüzo Dawhuo veta. Kuzo tonika pukreto vepoto tuni. Sürüvoi Nienu nokong phe thoza pünme. Natukuna olu shuri, chipha dümüza küsü Venüzo Dawhuo Chokri area vere. Künü sü doni, chipha dümüza küsü Venüzo Dawhuo Chokri area. Chipha dümüza küsü Basai Iho Phek area. Ini sa dole künü sü doni Hüravo Vadeo poti do techo, ini shi doni na yo. Süthure dome putreto künü sho ezo. Süthure dome punano second round do. Mu putreto künü sho ezo punano third round do. Katukura le chipha kümre küsü Venüzo Dawhuo Chokri area veta. Katukuna olu shiri chipha kümre küsü Venüzo Dawhuo Chokri area veta. Pukreto Nene Vadeo Chozuba. Katukura le chipha dümüza küsü Venüzo Dawhuo Chokri area vetane. Küsü Venüzo Dawhuo Chokri area vere. 15 minute muwe. 30 seconds left. Katukura le, chipha dümüza küsü Venüzo Dawhuo mene. Musa to te zo, pu kura su ro mi na lo ko pu, pu shiri u si da ko le, fourth position mo, third position mo, ini ko. Patü na shiri referee sa si ba sü, chipha dümüza küsü. Pu chütho chipha dümüza küsü, Hülei di Vadeo. Pu puza le ngi chüzo di Vadeo. Pu Sakraba lü kühü mi pü, pu titse me chüng pü, pu kümüshi kiji he ti chüng thüna, pu kürü kürü fi chürü. Venüzo Dawhuo pu u Chakhesang Wrestling lü va sü champion thingi mi pü. Mu pu tsü u Nagami chita jüri, va küna champion thingi mi pü. Hüle di Vadeo pu jüri u Chakhesangmi künü tu yoli, third position ngo ngi mi pü. CWA Open Wrestling tülü champion ngoyi, mu pu International Hornbill Wrestling Championship lü second position ngo ngi mi pü. 15 minute program. Second series of. Second püngu. Second püngu.